Hello Mising réngam, akuleku noluk lépé kumríksudung, ngo Dibya Doley ngok YouTube channel sopé. Silo aku noluk lépé ngo anu informative video ektangko mobige:taku. Nolu édémpila video sém last dopé skip mapé kala dulangka. Odokké séko séko ngok channel sopé anupé giyar, ngok channel sém aiso subscribe bilangka. 2023 so aku sub inspector, mane SI lo vacancy lendungku, APRO, mane Assam Police Radio Organization lo total pé 16 tangko, odokké Assam sorkar ké anupé create nam Assam Police Commando Battalion lo 42 tangko total vacancy lendungku. Sé video so ngo édé pod kídí do apply pé nokké boyos dé édíko ipayén, nokké education qualification édíko dupayén, odokké physical efficiency test do édíko dupayén, appíngém so video so lungabiyé, édémpila nolu video sém last dopé skip mapé kala dulangka. Odokké édé pod duitarok online application arombho kabo, silo 8 tarikh so arombho kang. Odokké online application last date dé 22 tarikh February do, February rok 22 tarikh do hekh iyé. Édémpila nolu lomna igorangka. Odokké nolu SLPRB website dok Google a agésin nolu online dém isulayé. Lupolai Assam Police Radio Organization nok sub inspector, mane APRO SI rok upor lo. Total APRO SI pod dé 16 tangko nolum ngo lukabo. Odokké category wise lo édíko pod dun nolum ngo screen do lengkanbiyé, nolu katoka. Odokké sé APRO SI sém apply pé nokké boyos dé 20 dokké 24 araro dupa lagiyé. Odokké ST lok légapé 5 bosor ko relaxation bitak, mane no 29 years dopé sé post sok légangé apply layé. Odokké sé post sém apply pé, mane APRO SI sém apply pé nokké education qualification dé sémpé, BSc Electronic Science, IT, Computer Science, mane Electronic Science, IT, Computer Science do no BSc ipa lage. Mane ngoluk normal BSc, jeneke biochemistry ba ngoluk royal BSc kídí sé post sém apply lamayé, no computer science ba IT lo ba electronics lo no BSc ipa lage. Édé manggom sina aru option bitak je 3 years diploma from State Polytechnic in Electronics, mane electronics, Polytechnic in Electronics, mane ba telecommunication, no odo nokké 3 years ko diploma dupa lage. Ba, MCA no poripa lage, mane nokké MCA dupa lage, mane Master of Computer Application nokké dupa lage. Ba BE, BTech in Electronics and TC or computer or instrument or IT or equivalent, mane odé bulu nokké dunggom sina nolu sé post sok légapé nolu apply ilayé. Odokké physical standard test dé, nokké APRO SI légapé nokké height dé dupa lagiyé, ngoluk ST légapé 160.02 centimeter ko, odokké konélokké dupa lagiyé 154.40 centimeter ko. Odokké APRO SI sok léga physical efficiency test dé total 40 mark ko giyé, dugnam odokké sumnam 20 20 mark ko giyé. Dugnam dé APRO SI sok légapé 1600 meter ko bitak kolok légapé, odokké konélok légapé 80 meters ko bitak. Odokké 1600 meter dém no 450 second araro dugapa lagiyé, édém qualify émna dhoriyé. Odokké long jump dém, long jump bitak dé total pé 335 centimeter ko, odokké tinibar ko chance biyé, 335 centimeter ko sumpa lagiyé, édém qualify émna dhoriyé. Odokké konélok légapé 800 meter ko dugnam dém bitak, odokké édém 240 second araro dugapa lagiyé, édém qualify émna dhoriyé. Odokké sumnam dok légapé long jump minimum 244 centimeter ko sumnapa lagiyé. Tinibar ko chance biyé, tinibar arado no édém sumnapa lagiyé. Odokké written do 100 mark ko duyé. Odokké total mark dé sém biyé ko, written do 100 mark, odokké physical efficiency test do 40 mark, odokké NCC jodi dumílo NCC 5 mark ko duyé, odokké last do viva ba oral dok léga 5 mark ko duyé. Total mark do hoise 150 mark. 150 mark do cut off mari gela final selection list dém. Odokké ngolu supak luyé Assam Police Commando Battalion nok ABSI. ABSI rok upor luyé je ngolu supak. Total pod dé dung 42 tangko total pod dé. Odokké category wise lo édíko pod dé dun, nolum ngo screen do lengkanbiyé. Odokké sé ABSI, Assam Police Commando Battalion nok ABSI sok légangé nokké education qualification dé édík lagiyén, ba nokké boyos dé édík lagiyén, ngo supak luyé, nolu kabomla dulangka. Boyos dém lagiyé 20, agodung kedebo 20 bosor dokké 24 bosor arapé nokké boyos dé ipa lage. Odokké ST légapé 5 bosor ko relaxation bitak je no 29 years arapé sé post léga online ilayé. Odokké ABSI sém apply pé nokké education qualification dé, jikunu stream no degree pass mílo aidak, no BA, BCom, BSc, tinita jikunu ektangko dumílo sé ABSI post sém apply layé. Odokké bík physical standard test dé je, height dé STP rok légapé 160.02 centimeter ko dupa lage, konélok 152.40 centimeter ko dupa lage. Odokké chest dé angké dé, STP rok 85 centimeter ko normally dupa lage, odokké expanded mílo 90 centimeter ko dupa lage. Odokké ST Hills lok 80 centimeter ko normally dupa lage, odokké expanded mílo 85 centimeter ko dupa lage. Odokké ABSI sok légangé nok physical efficiency test dém sarita event ko patiyé. Dugnam duitangko dung, 4.8 kilometer ko dukpayé 20 minute arado. Odokké 100 meter race dung, no 15 second arado dugapayé. Odokké long jump dung, 365 centimeter ko no sumpayé, tinibar ko nom chance biyé. Odokké chin up dung, chin up dém 10 time, mane 10 bar ko marimílo pagé no qualify yé. Odokké female candidate légapé tinita event ko patiyé, 2.8 kilometer race, odokké long jump, long jump 265 centimeter ko sumpa lage, tinibar ko chance biyé, odokké 100 meter race. Konélok légapé chin up kama. Odokké written do dung 100 mark ko, odokké physical efficiency test do dung 60 mark ko, psychometric test do dung 20 mark ko, total 180 mark ko dung. Total 180 marks dok upor bhitti gela, séko édíko paton odo upor do bulu cut off mari gela final merit list ém bulu mariyé. Odokké agom ekta solo bipa je sub inspector légapé prothom pé written exam bimoyé. Written exam dém bidak pasot odo upor cut off mari gela pagé no physical exam dok légangé gogyé. Édémpila nolu prothom pé written exam dok légangé nolu sukko preparation ipopayé. Written exam do no qualify mílo pagé, ba written exam do no merit list do a:mílo pagé no physical exam dém bilayé. Odokké nolu Assam Police lo sakori gerlíru:ngmílo, nolu SI lo jodi sakori gerlíru:ngmílo, nolu sukko bang aiyopé preparation ilangka, odokké sukko ba poila dulangka, sing rega.